C'est-à-dire, si en tabitaali lutti ka laamu, hinaa Colonel Mamadi Doumbouya waawata pilude Guinéen, jooɗoo ɗoo ciwlora laamu ngun finkaari, haɓɓitoo, woɓɓe wonay ka kaso, ɓe ɲaawee fii hiɓe waɗi suga, ɗun kamɓe ɓe jooɗoo ɓe jogoo laamu ngun, gasataa, eɓɓotaako. Hiɓe mari plan maɓɓe on fii ciwlagol laamu ngun, jattugol ngu, holla njagu, kono laatotaako. No hawnii fota, winnda wowla en no haggeede, sukaaɓe ɓen no wareede, hannde courant on no ŋakki, yaltuɗo fii ɗun woo no wareede, lannditiiɗo fii ndiyan woo no wareede. La Guinée hewtii nokku goo ka tata no hulɓinii. Hari haa hannde e régimeji feƴƴuɗi ɗin fow, fii winnda wowla en ko innetee kon liberté de la presse et liberté d'expression hewtaali ɗon. E yi'ii oo lettre hersiniiɗo, lettre ɲidduɗo mo président Haute Autorité de la communication on winndi, winndani Canal Plus wonndema yo ɓe suutu e jooma média ton, wo fii question de sécurité nationale, fii ɓen no yewtude goonga, no jonnude micro on des acteurs politiques et de la société civile, des observateurs de la scène politique nationale, wonɓe hollude wonndema transition on unoyke, yo ƴeew ka boylii, ka unii to, yo artu ka ɗatal, yo iw ka ndanka. Ɓe ari, hiɗen suuti hannde détournement e corruption no fewndori non. Yimɓe ɓe tawayno hanki ɓe alaa hay heɓude 2 millions par mois, hannde ko milliardji ɓe jogii, ko ɗum ɓe woni senndude. No ɓe tuumira soodugol galleeji hay Dakar ɗoo e Abidjan e la Guinée ton, darnugol châteauji e murtingol jawle ko ɗuuɗi. E yi'ii e misal lettre mo iwruɗo ka ministère des mines, ƴantuɗo société minière goo million 2 dollars, ko innetee pot-de-vin. E yi'ii wano e départementji goo, ka département poste et télécommunication, économie numérique, milliardji ɗuuɗuɗi no waɗa marché gré à gré fii heyɗintingol ministère on. E yi'ii wano fii suudu premier ministre on, ɗun ɗon fow no holli wonndema ko ɓe jokki kon wonaa e nunɗal, wonaa e laaɓal, ko wonɓe e wujjude, wonɓe jattude, wonɓe détournude jawle leydi ndin. Haray ɗun ɗon waawataa wonirde nii. Donc, jamaa la Guinée on waawataa jaɓude ɗun ɗon. Min ko mi hollata ko wonndema la Guinée no jiiɓii nii haa feƴƴiti. Pular no wi'i woo, wo si tawii mo gomɗinal mun timma, yi'ii ka Alla walli keefeero ɲallal, o sikkay diina ko fenaande. Haray yo ɓe tabintin wonndema CNRD ko holli doolii woo, CNRD ko yehi waɗi meltankoy woo, CNRD pottoto, élection waɗee, présidentjo mo jamaa on suɓii ara. Yo ɓe wattu ɓe fellita wonndema la Guinée ɲande fini weeti yo ko paykun no fellaa e hoore. Ɲande fini weeti yo ko goɗɗo no fellaa e hoore. Ɲande fini weeti yo ko goɗɗo no lancanaa. Ɲande fini weeti yo ko goɗɗo no kidnappaa ka nder ɗatal. Ɲande fini weeti yo ko kaari no raɗaa, ko kaari no convoquaa, ko kaari no waɗaa contrôle judiciaire. Enen kadi heɓɓoɗen hoore men, ndarten hoore men. Haray ko ɗum mi faalaa hollude jamaa la Guinée on.